Te xka xadi, punagi, be di ntsa̱, pe xta ehe na yabu̱. Ha xa xka to̱bgi? Te ga mö, hö, hinꞌa. Hö, haxjö, hinꞌa, hintsꞌu xta to̱be, ka ma tsihe mi da tso̱ho̱. Xiñho, thogi, tho mbo, jar möte gi hñudi. Hö, hö, xiñho, thogi, ne ja thogi. Te gi mö ga ñöñhowi? Hö, xiñho. Xa hö, te ma mfeni. Ge jar ntꞌadi enö ge gi ñö xiñho ar hñöñho, xar za̱ pa gehna ar ꞌbe̱fi na. Gi pödi? Hö, nuga genge gi numhö di to̱ꞌma ar ndö xahnate, ngetho. Ah, hö, nꞌeꞌö ne di ꞌyowa nꞌe. Ya hinga yaꞌö da zo̱ho̱. Hö, pe pa hinga jaꞌi xi gi to̱ꞌmi, yo hinga ñꞌudiwi? Hö, xiñho, nuga. Nuga dar Margarita Mꞌatha, di mpe̱kwa jar ngu ntꞌudi nu̱, ne dar ndö ja ya ngu ntꞌudi ar hnini Nsantiago. Ha nuꞌi za̱ge gar xahnate. Temi ri thuhu? Xi di johya, ma thuhu ar Andre, ha, hö, xahnate, pe. Hangu ya je̱ya gi pe̱tsꞌi? Nuga di pe̱tsꞌi 42 nje̱ya. Ah, ne xka nthöti? Hangu ya bötsi gi ꞌñehe? Hö, xta nthöti. Ne di ꞌñehe yo ya bötsi. Hogembu̱ gi ꞌbu̱i? Nꞌandi di ꞌbu̱i jar ndöhni Mꞌonda, mödi. Oxki tu ri mu̱i. To̱te ar hñö, gi ñö xiñho ar hñöñho. Hö, jamödi. Nuꞌmu̱ ya xka pe̱ jar ntꞌuti, di enga ga ꞌraꞌahe ar ꞌbe̱fi, ne ga e gi ꞌbu̱kwa jar hnini na, xa me tho, ha gi pödi. Tada Andre, xahnate Andre. Geꞌö di ne ga xiꞌi, nuga hindar xahnate. Nuga. Pe nuꞌi xka xiki ngar xahnate? Hö, pe dar xahnate gödo. Nunar ndö xahnate di to̱ꞌme, pa nga ñöhe nuya ꞌbe̱fi da tꞌo̱tꞌe jar ngunsadi. Punagi, xa xta ꞌbe ra mfeni. Di enga geñꞌi gar xahnate nöꞌö da e da uti ya hoga mfeni. Xa di ntsa̱. Ah, xahnate, o gi tu ri mu̱i xahnate, pe xa xka jaki xta exu̱ ma nsu.